دوستا، سلام علیکم. یک چند روز مشه که ایالت خیبر پختونخوا یا صوبه خیبر پختونخوا، مو د پاکستان ایالت را صوبه موگی، امو صوبه بودنی هزاره را تصویب کده، تایید کده، امو ره که استه پاس کده. و ای د بین بعضی دوستا یک بحثای چندان مناسب نیه، اموتر بحثا شروع شده که و ای علت شی از بیخبریه. دیگه یک گلوک دوستا از ما خواهش کدن که ما درباره امزی صوبه هزاره که نو جور شدنیه کم معلومات بیدم اونا ره. دیگه ما معلومات خو را درو، رست منم، ترتیب میدم درباره صوبه هزاره. البته از او پیش امی ره فکر کدم که پیش ازی که ما صوبه هزاره ره شمو ره بگم، باید یک احوال بیدم که د پاکستان تشکیلات انتظامی، ترتیبات انتظامی و امو اکائی های انتظامی، واحدهای انتظامی د فارسی موگه، مو د اردو اکائی موگی، امو رم بری شم یک کم ذرا توضیح بیدم که د پاکستان چی رقم تقسیمه. مثلا د افغانستان خو ما خبر ندارم، یک ولسوالی شیندم، یک ولایت، دیگه از او زیاد ما د افغانستان نشیندم. د پاکستان که استه، از تمام ریزه واحد، از تمام ریزه اکائی مو تحصیل موگی او را. خب عام طور پر تحصیل تلفظ موشه، اگرچه نوشته شی تحصیل، امو تر که مو تحصیل علم نوشته نمونی، اونمو تر تحصیل نوشته موشه. او که استه مشتمل بله چند دهات و چند آغلایه. از تمام ریزه واحد امی تحصیله. دیگه تشکیلات انتظامی نمزینجی شروع موشه، کنترل، کارای ترقیاتی، بندوبست و امی تمام چیزا. کلان ازی ره مو د پاکستان AC یا اسسٹنٹ کمشنر موگی، معاون کمشنر. شمو معاون کمیسار موگین، هر چی موگین، مو معاون کمشنر بسیار قدر داره. مسئولیت ازی تحصیل چیزه که امو لینڈ ریکارڈ مو د پاکستان موگی، امو ریکارڈی زمینا را، قباله زمینا تمام ریکارڈ شی د پیش ازینایه، مالیه وغیره جمع منه، ریزه ریزه ترقیاتی کارا را هم منه که کارای، چیز موگیه، شهرداری، او هم د کنترل ازی مایه. ازی بعد ضلع، د انگلش او را ڈسٹرکٹ موگه، ڈسٹرکٹ. ضلع که استه چند دنه تحصیل یک جای شده، یک دنه ضلع جور منه. کلانی ازی که استه، کلانی ضلع که استه ڈپٹی کمشنره. حالی باز خبر نیم که د فارسی چیز موگه، یم زیر دستی کمشنره، او اسسٹنٹه، او معاون شیه، ای ڈپٹی یه، ای را خبر ندارم د فارسی چیز موگه. ای از اسسٹنٹ کده کٹایه، از معاون کده، از کمکگار کده کٹایه. مسئولیت ازینا چیه نه؟ ضلع و ای که استه امن و امان مسئله، کنترل امن و امان استه د پیش شی که تخریب کاری نشنه، قانون بلی شی عمل درآمد شنه، دزی نشنه، دیگه و دیگه هم هر چیز که خلاصه د صلح، د امن و امان خرابی میندازه، اینا کوشش منه که او را کنترل کنه. د منی پولیس افسر خو حالی لازمی که با دیگه پولیس از مو عهدای شی یا سمت های شی یا افسرای شی از پاکستان فرق داره، از افغانستان کده، مو از ایران کده هم فرق داره. مو DPO موگه، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر و SSP، سینیر سپرنٹنڈنٹ پولیس. اینی دو نفر د منی پولیس، ای دو افسر کلانی امزی ڈسٹرکٹ استه، کلانی ضلعیه. ضلع را شمو د افغانستان ولسوالی موگین. پیش ازینا کدام کدام اختیار؟ صحت، تعلیم، بودجه یا بجٹ پلاننگ ضلع یا منصوبه بندی یا پلاننگ بودجه امزی خودی دسترکت، ضلع، ولسوالی. دیگه اختیار مثلا سیل مایه، طوفان مایه، زلزله مایه، ایگو ناجوری سمائی مایه، اینیا ره هم که استه ای ضلع، امی ولسوالی ای کنترل منه، نظارت منه، کنترل منه. د پاکستان که استه ولسوالی ها از 170 کده هم کلوتره. باز ازی کده کټه تر سیوم شی که استه مایه، ډیویژن موگه اوره، د پاکستان اوره ډیویژن موگه. ازی از ولسوالی کده کټه یه. چند ولسوالی البته فکس نیه دیگه، امو تر که از تحصیل فکس نیه که چند تنه تحصیل یک دنه ضلع جور منه، ولسوالی جور منه. هم تر ولسوالی هم فکس نیه که چند دنه ولسوالی یک دنه، منی ازی نفوس، حدود جغرافیایی، امنا تمام شامل مشه دیگه. باز چند دنه ولسوالی، چند دنه ضلع، چند دنه ڈسٹرکٹ یک دنه ډیویژن تشکیل میده. اینین جی که استه کلانی ازی باز کمشنر گفته مشه. کلانی ضلع، ولسوالی، ڈسٹرکٹ کمشنر گفته مشه. کلانی تحصیل او اسسٹنٹ کمشنر گفته مشه. ای ذمه داری ازی چیه که علاقای کلان را، مناطق کلان را تمام ای زیر اثر شی، چون ازی کده ریزه یک بلوک ولسوالی اونا زیر دست ازیه، یک بلوک تحصیل اونا تمام زیر دست ازیه. اینجی که استه District Inspector General Police, Deputy Inspector General Police. باز از خودی جنرل پولیس کده یک دنه اسٹیپ، یک قدم تاتره، او که استه کلان ازی ډیویژنه. مثلا د بلوچستان کوئٹه ډیویژن، د صوبه سرحد خیبر پختونخوا هزاره ډیویژن، د پنجاب فرض کو راولپنډي ډیویژن. یو تر مثالا بدوم شمو ر. ډیویژن که استه ترتیبات شی اینی رقم و ذمه داری شی امو رقم که د خدمت شمو عرض کردم. ازی بعد مایه خودی صوبه که د فارسی اوره ایالت موگه. افغانستان ایالت ندره د خیال ما، ولایت دره الی. ایالت که استه قد ولایت فرق دره نه، اویشی قدر نموگم بله شی. ایالت که استه یک بلوک اختیارات از خود خو دره. د حساب آئین، د حساب قانون اساسی ایالت خودمختاره، سوای که پیسه د مرکز چاپ مشه، روابط خارجی هم تا یک بلوک حد ره خودی ایالت دره، فوج که استه از مرکز. امیتر بعضی چیزا که استه یک بلوک چیزا را خودی صوبه، خودی ایالت اختیار دره. د پاکستان چار ایالته، یک شی بلوچستانه، دویمنه شی خیبر پختونخوا یه، سیومنه شی پنجابه، چارمنه شی سنده. اینینا که بالکل امو انډرسټوډ، بالکل معلومدار. اینمینا چار دنه یه. علاوه ازو اسلام آباد که استه اوره منطقه پایتخت موگه که او ماڈل ازو، انتظامی ماڈل ازو بالکل جدا یه. او از خود خو علیحده یه. او قد یک ایالت هم نیه، د ایگو ایالت نیه. باز علاوه ازی گلگت بلتستان، او یک منطقه خودمختاره. او که استه خوب د آئین خودمختاره دیگه، او شی شمو هم خبر درین، ما هم خبر دروم، یا شمو افغانستان والا خبر ندرین، مو پاکستانی خبر دری که خودمختار نخواگم نیه دیگه. ازو بعد که مشه آزاد کشمیر. آزاد کشمیر هم که استه او از خود خو یک الگ حیثیت دره، یک الگ قانون دره، یک الگ انتظام دره. مو که استی از خود خو را آزاد کشمیر موگی، او حصه کشمیر که د پیشی هندوستانه اوره مو مقبوضه یا کشمیری اشغالی موگی. هندوستان که استه باز امی تر از خود خو را آزاد موگه، از مو ره باز اشغالی موگه. یعنی که استه امو ترتیباتی انتظامی پاکستان بود که از تمام ریزه واحد شی تحصیله، ازو کده کټه ضلع یا ولسوالی، ازو کده کټه باز ډیویژن که هزاره یک ډیویژن بود، یالی که استه هزاره ډیویژن که استه درو طرفی صوبه جور شدو رهی یا ایالت جور مشه. و ای خیبر پختونخوا چره ایره تصویب کده، ایره چره اونا پاس کده ایره نه؟ ازی خاطر ایره پاس کده که منه آئین پاکستان، قانون اساسی امیه که اول باید خود امزو صوبه یا ایالت امو خود شی قبول کنه که آ، ای منطقه بوره یک الگ صوبه تیار شنه، یک الگ ایالت تیار شنه. اگر او قبول نکنه، باز مرکز نمیتنه. قومی اسمبلی مو د پاکستان موگی، شمو که استین د افغانستان پارلمان مرکزی موگین که هر چیز موگین نه، ما زیاد اصطلاحات ازونا ره قص غدر بلد نیم. اینالی، ای که استه یک چند سال پیش، یک دنه ریش سفید جناب بود، خدا خبر نیم که بیچاره حالی استه نیه، بابا حیدر زمان. او زیاد جیغ شور کد که ما یک الگ، مو مردم هزاره، هزاره البته هزارهٔ خیبر پختونخوا، مو که استه یک الگ صوبه می‌خوایی. بس ما د یاد میا که خدا رحمت کنه، امی یعنی تو ذهن، فکرای نه رقم خرابه. امی که بچه شی حال نو رئیس نو پشتونخوا جور شده، پشتونخوا نیشنل عوامی پارٹی، دیگه ای که استه آمد د بیان د اخبار. امی که شهید شد، بس از خاطر ازو پشتونخوا جنجال بور شد. خو نام شی اگر د غول د یاد ما آماد موگم قد شمو، اگر نماد مره ببخشین. بسیار تند عضو، بسیار تند ممبر پشتونخوا بود، سینیٹر عثمان کاکړ. او خود شی بسیار عاجز انسان بود. خود شی سردار خیل، بچه سردار، بس سردار شده د جای آتی خو، لیکن د زندگی تا که نمردد ما خبر نشدم که ای سردار. بسیار مخلص آدم بود. ما یک دفعه د تنایی ازو خواهش هم کدم که تو بسیار تند رهی استی و روزی که قد از تو یگو کار شنه، نخواد کس پس تو ایسته شنه. همطور هم شد دیگه. بس خالی سر میت از تو قدر گپ نزد. از منی پشتونخوا یک نفر بسیار چیز بگم دیگه، یگو لفظ خوب هم نمایه د باره، نام شی نمی‌گرم. او همیشه قد از ما پرخاش موکد، د هر میٹینگ، د هر جلسه، د هر کانفرنس. یک روز ای گوش کد، د سرینا هوٹل اوره پیش خو کوی کد، گفت اگر دیگه قد امزی ریش سفید ازره اگر تو یگو بی‌ادبی کدی یا انجک منجک کدی نه، بس ما قد از تو موفاموم. امو آدم امزو روز که آدم شد امو بچه، تا امروز آدم قد از ما بسیار د احترام گپ می‌زنه. بس امو روزی که ای، مو د کونسلر بودی، د شاروالی مو نماینده منطقه خو بودی، ای د شاروالی آمد که مو اوره میونسپلٹی موگی یا میٹروپولیٹن کارپوریشن موگی. ای خدای رحمت کنه، بس ای خبر شده بود که میئر یا شاروال که استه، صرف همو آدما ره بودجه میده، فنڈ میده که ازو راضیه. مثلا مو که HDP مخالف بودی، مو ره نمی‌دد، یا بلکل کسای دیگر هم نمی‌دد. باز عثمان لالا ره خدا رحمت کنه، گفته بود که دیگه شی ما خبر نیم، اینمی موی سفید ازره، اینمی ره تو هر رقم موشه، ای ره باید فنڈ بدی. دیگه ای آدم، خوب بر سبیل تذکره امی گپا د یاد ما آماد، یک گپ تاریخی گفتم بیل بگم که د یاد مردم بومنه، د یاد خود من بومنه. عثمان لالا که استه بیان شی بسیار د جذبات، د احساسات آمد که ازره و اوغو اگر د افغانستان د یک خاک زندگی میتنه، د خیبر پختونخوا چره د یک جای زندگی نمیتنه که هزاره یعنی الگ صوبه میخوایه از مو؟ دیگه همو دوستا که قدر ضد کده رهیه که ای ضلع هزاره از ازرگون از مونیه، امونا کمک مطالعه کنه، مهربانی کنه، امونا یک کمک مطالعه کنه. دیگه ما دوستا ره د دیگه برنامه که درباره خود هزاره ڈویژن موگم که هزاره ڈویژن از کجا تا کجا ره استه، چه قسم نفوس دره، کدام کدام قوما منی شی آباده. د دویمنه برنامه خو انشالله باز ما بعضی گپای دیگه که خود ما هم رفتم، خود ما قد ازی هزاره ڈویژن بحث هزارگی ره امتر کم شور ددم، اونا هم هر چیز گفته. دیگه اونا شی تمام بس قنجیغ شمو نقل نم. امروز فقط امو تقسیمات واحدهای انتظامی که د پاکستان استه، امو انتظامی اکایا مو د اردو موگی، اکائی یک دنه شی موگه، اکایا د اردو جمع شی موگه، تحصیل، ضلع، ڈویژن و صوبه. امی ره امروز بلدی شمو گفتم تا که ذهن شما آماده بشه و یک معلومات جدید هم استه دیگه که شمو از پیش قسم معلومات د ای باره ندشتین. ما خواستم که د امزی بانه ما شمو ره معلومات بدم. 2-3 روز دیگر انشالله یا 4 روز بعد بس همی برنامه ره که خوب دوستا بشنوه، بس ما انشالله درباره هزاره ڈویژن، درباره ازو هزارگو، درباره چره قیافه شی از مو لی نیه، چره زبون شی از مو لی نیه، هر چقدر که معلومات درم د اختیار شمو میلم انشالله. امیدوارم که امزی معلومات ما تمام شمو مستفید شونین و خوش بشین، سلامت بشین. تا دویمنه قسط ازی برنامه ره و درباره هزاره ڈویژن و صوبه هزاره قد شمو انشالله نقل مونم. سلامت بشین تمام شمو.